Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sual ókkolor bútore ekkán sual aiccé dé, óde kempor mazé maiyafuain ókkole daktorhánar mazé zaiyaró fúñc gola, bacca duré óibolla buli. Toi kissúye tin bosóri, kissúye só bosóri héndilla fúñc ókkol gola. Maiyafuaindór hátor rok sai eggúa fúñc dile, fúñc íbar zoriya bacca, zetodin fúñc íba gaar bútore táibo, ekkán daktori tibbi ekkán daiyan giyariya torika. Zetodin foijjonto fúñc íba gaar bútore táibo, totodin foijjonto bacca korar fonottún dase fúñc íbaye mana goríbo. Yáni maiyafuaindóttun bacca korar nofaibó. Toi héndilla fúñc zibá gola, toi ibá óde kiyólla golor hén hoi fusár goríle, hoódde ki, hoódde eré fuain-suain falana-salana goittí hoctho óiye kempor mazé. Dusára nomboror mazé bacca uggúa loi uggúa loi bicí dhake hoódde óile, hétor mazé bacca ar uggúa asé dé, híballa buli dase sehétolla nuksan óit fare, otóba mar sehétolla nuksan óit fare. Éi hísabe dase fúñc íba gola dé ekkána duré goiyé eró bacca loibolla. Hén hoór. Te ei jinís yián ki Islamor mazé jaiyes asé náki jaiyes nái? Héndilla fúñc golonnan bacca duré goríbolla. أقول بتوفيق الله تعالى وعونه. Muhtaram bái, sualor juab óibo dé, asolor mazé ziyán bacca duré goríbar ziyán mosala ehón soler, e zomana ibár mazé yían bicí aam ói giyé goi. Ehón tokke kissú kissú maiyafuainde bacca mohós duré gorédde no, bolke bacca óibar ziyán niki mar feçor mazé ziyán niki rahám buli hoó, bacca dani hoó, yían uddá dase ki bacca korar fade ziyán zaga asé, yíanoré operecon gorí yían loiyaré félai der. Ziyánor zoriya ekdom zobto toulit ói zagói. Birth control ói zagói ekbare, ar honódin bacca noóibo. Jaháñ tok dusára surot asé, dusára surot mani zibá ekdom bacca noóibolla buli bacca dine loiyaré haçi félai de, yíanoré córiyote honó forkare jaiyes node. Islami córiyotor mazé yían honó forkaror ki nái, jaiyes nái. Toi ekkán surot ziyánor mazé tobibe házeke zudi hoó, e maiyafua ibáttun zudi areggúa bacca zudi ódde óile, hétomma maiyafua ibár janor hótara asé, en hoilé hétomma de ekkán surot asé de. Ar noóile edún bacca loi, fuaindór falana-talana loi, hóde cúccak óibo, hábala-bala cúccak óibo. Hén hoiyére zudi jinís yían loi féledde óile, hétomma de yían bilkúl jaiyes nái. Ekkán. Arekkán surot asé de, ziín niki maincé kondhom bebohar goré, fodana bebohar goré, íbaré azol buli hoó, íba azolor mazé cúmar óiye. Toi kondhom bebohar goré de yíano zudi uzuror bana goródde óile, toi hétomma de yíanor ejazot asé. Uzuror bana goródde óile. Dóro, toratori areggúa bacca ódde óile hétomma de foóila bacca zibá asé, íba dud hái nofaré, aró foóila bacca íba de asé ki ói zagói, ocústo ói zagói. Híbar sehétor mazé hótara lahek ói, endilla mar de asé sehétor mazé hótara lahek ói, hon hoiyére kondhom bebohar goré. Hótodin lariya. Bacca uwá dud céc ówa foijjontolla buli kondhom bebohar goré. Íba uzuror bana goré jaiyes asé. Tar baade areggúa asé kobárthi buli hoó. Kobárthi hoó de íba yó, íba óilde maiyafuaindór rehemor mazé ekkán jinís de, óde maiyafuain daktor ókkole, gaini daktore. Jinís yíanor zoriya bafor zibá nutfa asé, nutfa híba de asé mar hámolor mazé korar nofa. Íbaré hoó de kobárthi. Te e surot ibá yó zudi uzuror bana goródde óile yíano jaiyes. Uán uzur noó honnán, edún fuain óile añára hontú hábaiyum, maci fikir, perecani, macor perecani. Hábaiyum hontú, lobaiyum hontú, inor fonná fora asé, en asé, on asé. Hé fikir loi zodi goródde óile yián bilkúl najayes. Ar duré óibolla goródde óile, héttor mazé yián mokuru. Uzuror bana goródde óile, uzuror bana gorí goródde óile yián jayes. Te Abraha ehón sualor mazé aiccé de, zibá niki de asé fúñc gola de surot ibá hoór. Fúñc gola surot ibá de asé, zibá tin bosórolla, dui bosórolla buli hoó zibá golar, ibá zodi uzuror bana goródde óile yiáno híbar ejazot asé. Kiyólla, ar uggúa toratori zodi hamol ói zagói, toratori bacca uggúa zodi dut no sare, héttor mazé bacca uggúar sehétor mazé nuksan ó, otóba mar sehétor mazé nuksan ó de óile, barbar gono gono fuain óile, e zomanar manúicor kuwa kúb beci komzur. Maiyafuain ó morotfuain ó endilla. Héttor mazé gono gono fuain ó nozoriya, maiyafuaindor sehétor nuksan ói zagói, otóba fuar sehétor nuksan ói zagói. Híyanor zoriya ek bosór, dui bosór otóba tin bosór zodi duré goríbolla zodi fúñc íba goladde óile, uzur, yián uzur, héttor mazé yián jayes óibo. Mar sehéto thík asé, fuaindólla yó nuksan no de óile héttor mazé bana sirif kiyólla gorédde, mani fuain beci óile hoóde hábala maiyafuain hontú héng hoiyé fikir gorí aró, híyanor mazé hoóde maci perecani óibo, héng hoiyé aró zodi gorédde óile yián jayes nái. Zodi mar sehétolla, fuar sehétolla nuksan óibo de héndilla óile, dhaktore hoiyé de óile, héttor mazé yián duré gorón, ek bosór, dui bosór, tin bosór héndilla jayes asé coriyotor mazé. Toi iín de asé añí, iínor zedún coriyotor mosail ókkol añí boyan goijjí, iínor dalailoré fura mutaliya gorí baade ziyán nocur asé, nocur yián añí kilibor mazé boyan goijjí. Fura dalail ehón kilibor mazé anón ekkán muckil óibo, bout lamba óibo buli, edduror mazé hotáre bosí. إن الله وملائكته يصلون على النبي.